De, lo ja de, ma bakun fiu Melut de. Lo Nuer dakal fiu wala la, ma fi zol bafdal bi Melut na de, ila hukuma iji. Wu lo galu lekum salam ijibu, sajmanin ma der salam ijibu. Sajmanin ma der salam ijibu. Utum ma derin salam kulu kulu. Lo galu kalas na de shakal, utum ma bagdaru. Nafsu ajat utum amul yom dak le Shuluk, le Shuluk fi 2008. Shuluk bagul lekum ya sajmanin de ma ta amul mushakil bata. Hey! Yom nas shakal le Thon Wai de fadal gaba ina, fadal katalu zede fi gidam bitakum. Lanu utum ma rujal. Ila utum katal Shuluk al gaid ma hukuma fi juwa biyut. That's what you doing to Nuer now. De ya aja utum bagdaru bas. Shakal utum bagdaru, shakal bita juwa hila. Mal adu gaid shakal fiu, kai, rujal ma fi. Anona Afadang, anona Afadang, anona gawin. Thon Wai, ma Thon Wai, Thon Wai barif. Thon Wai de barif ganun ta munu? Ganun ta munu? Anona yo ba. Thon Wai de balga ganun min wen? Thon Wai barif tarik bitana. Tarik, indak tarik fi Ala Nil? Ya sajmanin, inta indak tarik fi Ala Nil? Ita barif mal ita jai minu? Thon Wai balga tarik min Shuluk. Tarik de biji min wen? Tarik Thon Wai gaid kalam fiu de, jabu min wen? Wu kalam de katal Thon Wai. Wu sajman bitakum banadu Deng Jo de, lo ma amul isabu bamshi wara Deng Wai, bamshi wara Thon Wai fi Malakal ina de. Anona wasal bi mal batal kalas ma zol bitakum de. Lanu katal nas kutar. Katal nas kutar. Bagtul fi Nuer al muskin bi juwa hila. Mal nas gaid shakal fiu ma bawsal fiu. Taal bara fi Nasir ma baji. Wali Dollar ishilu bara, Dollar ishilu bara, Dollar amal shunu ashan ishilu bara? Anona Shuluk zatu, anona ma derin naib wali de, kusum, anona ma deru, ishilu bara. De yo naib wali zatu adu bitana asli. Dollar ma indu ay mashkila. Dollar bagod fi mal bitau de. Lakin naib wali de, naib wali bitakum de, deputy governor bitakum de lo ma shalu bara, Afadang, utum bi kore. Utum bi kore be Afadang al gaid fi America, fi Canada, fi Australia. Lo zol ma shalu bara, Christmas de utum ma bi amalu, read my lip. Kalam bitai de, de kalam batal. I know what the fuck I'm talking about. Lo Deng de ma shalu bara gabal Christmas, Afadang de, ita bi amul Christmas bi juwa moya. Bagin bi amul Christmas bi juwa, bi mugabir, mugabir, mugabir. Lanu utum nas ma kwesin. Utum bagtul nas gaid ma hukuma. You try to set us up. Gal ashan nagul gal Nuer marat, Nuer marat. Yo kalam ita deru kul ma yom bas. All of us will unite and then we will target Nuer fi dakal walaya bitam. Lo galu lekum utum kaltan, utum ma bagdaru. What kind of bullshit it is? What kind of bullshit it is? Anona bi lim fi Malakal kul ma yom Nuer kaltan, Nuer kaltan, Nuer kaltan. Ata lo Nuer ma amal haja batal. Nas lim, anona ma Shuluk, anona akwan, anona akwan. Anona akwan wen? You've been targeting Shuluk for how many years? So now ita iriftu asa anona akwan? Ya sajmanin bita Afadang de, anona akwan asa kalas? Wokit utum katal gaid fi Malakal, anona kan ma akwan? Wokit utum katal abuna bitana, utum kan ma akwan? Utum kan katal gaid bita jesh, gaid bita jesh Salva Kiir kan jabu, anona kan ma akwan ya sajmanin? Asa anona de noktul Denka Afadang, tiji lena tagul lena gal anona akwan? Ashan anona biga zalanin kalas. Galu kalas, kalam na ma fi tani. This no more bullshit. Kusum bitakum al bagulu anona akwan, anona akwan. Utum bagtul Shuluk, tijiri, tiji jari lena. Anona akwan, akwan bita wajkum, kusumkum. Kusumkum, kusum Afadang kulu. Anona akwan fi wen? Utum gaid jazar nas, you targeting people bi dakal Malakal. Wallahi ya, militia del bi amul, bi kunu fi Malakal. Nuer bi amul militia bitau fi Malakal. Nuer will create their own militia fi Malakal. Shuluk bi amul militia bitau fi Malakal le. Wallahi, nashuf mal Afadang bamshi fiu fi Malakal le. Mal Afadang bamshi fiu. Wallahi, lo Renk, utum ba gum Renk. Ila tam de ishilu utum fi shimal. Refugee camp bitau de baftau fi shimal. Ma fi zol bagod fi Junub Sudan. Wu nashuf de munu bi saidkum, de munu bigi makum de. Lanu utum nas waskanin. Utum bagtul nas al gaidin makum. Lo galu arana shakal, kusum ma der shakal. Shakal yom da de bita Nuer utum yo jabu. Shakal ta Nasir de. Anona yo shakal ina de. Agwelek yo shakal. Agwelek yo amal difa le Malakal de. Kusumkum der kalam kalam de. Agwelek de binikum, binikum. La geir, la, la, la geir, geirkum. Agwelek de rujal. De ma ze kusum bitakum banadu Abu Shok de. Ma ze kusum bitakum banadu Abu Shok de. Coward al bagtul iyal sugar bi juwa hila. Agwelek de gaid shakal ma adu, adu asli. Gaid shakal, shakal ta rujal. Agwelek de ma buktul zol gaid mau. Agwelek is not a coward. Agwelek are not a coward to kill people that are living with them. Agwelek ma buktul zol bakul mau. Agwelek de fiu nas kulum. Ma ze Abu Shok bitau de, munu fi fi Abu Shok bitaum de, ya iyal kusum? Ma de Denka bitau bas, Denka bas. Agwelek de fiu Denka. Denka malian ini de, nas wele ta Gajang Dawol. Malian. Agwelek de fiu Denka. Utum derin asama ta Denka al gaid fi juwa Agwelek. Nyok de dabit kebir, Nyok wele ta Gajang Dawol. Nyok, dabit kebir fi juwa Agwelek. Min Paweny. Dabit kebir fi juwa Agwelek, min Paweny, wele ta Gajang Dawol. Gajang al kan amda kulu bita Denka Afadang de. Gaid fi juwa Agwelek. Nuer de yau Dang Mobor dol. Maban gaid mana. De munu al ma gaid mana, ashan anana nas kwesin. Anana ma unsurin. Lakin utum de kosum bitakum banadu Abu Shok de gaid ma munu? Gaid ma munu fogu? Ma de Denka barau bas. De Denka barau bas. Ila utum biji bara militia ta Nuer, militia ta Nuer. Kede shuf jesh gaid fi Junub Sudan. De Denka barau bas. Ai mal fiu Panuru de jesh bita Denka barau, ma fi Nuer fogu, ma fi gabila tani fogu. Ai mal fi Ala Nil fiu jesh bita Denka, de Denka barau bas. Yala utum gaid kalam gilata bini, gal fi haja banadu Nuer militia, bishilu silah. Kede kosum biji shil silah bara fi yad ta Nuer. Te gol lena Abu Ngot, Abu Ngot, Abu Ngot bita dinkum. Utum yau gaidin fi dakal Malakal, utum barakum bidun gabila tani fogu. Fi dakal Malakal, folis de kulu de Denka. Folis al gaid fi Malakal de kulu Denka. Dan utum lisa gaid kalam gal fi haja banadu hukuma. Le, le, Agwelek mashi barau, le, Nuer mashi barau. Kosumkum ma utum yau badau. Ma utum yau karab Junub Sudan. De munu karab Junub Sudan lo de ma Afadang? Abu Shok al buktul nas fi Malakal min miten de ma Denka bita Afadang barau? Fi Shuluk fogu, fi Nuer fogu, fi gabila tani fogu, fi Maban fogu, fi Koma fogu, ya iyal kosum, kosumkum. Ye, kosumkum. Asa nas kulu ai zol biga indu jesh bitau, utum biga bakof. Lana ai zol biga indu jesh bitau. Wallahi, anana binikum Malakal de. Malakal de, kurus na zama ba malu, lo jene sharmuda bitakum na ma shalu bara. Dol bitakum banadu Deng de, kosum bitakum banadu Deng de, lo ma shalu bara. Wallahi, wallahi, ya Afadang. Afadang. Kalam Nuer gal yom da de, Afadang ma bugod fi Ala Nil, ita ma bugod fi Ala Nil. Ita ma bugod fi Ala Nil. Ita ma bugod fi Ala Nil. Kalam Salva Kiir gal yom da de, gal Afadang iji fi Juba, lana ma bugdar shakal, utum bamshi Juba kulu. Utum bamshi Juba, aradi bitakum de bafdal fadi. Anana buktul ai jene kosum inak. Anana ma basibu kosum al banadu Afadang tani de be mushakal de. Nuer de militia. Indakum jesh? Utum, you are so fraud. Gal indakum jesh, jesh de wen? Jesh de wen? Kede UN iji gule gal fi jesh fi Afadang. Gal fi haja banadu National Army fi Afadang. De yatu? America kede iji gule. America gal al gaid fi Afadang de kulu fucking militiat. Militiat kulum. So de yatu militia, Junub kulu de militia. De yatu militia bishilu bara de? Yatu militia bishilu bara de? Agwelek indu silah, indana silah, ke tal shilu bara silah de. Lo ita rajil, tal shilu bara. Kede rajil shil silah de bara fi yad bitana. Kede jene kosum iji shil silah de bara. You are very jealous monkey, kosumkum. Utum yau gaidu be silah bitakum. Gal anana National Army. National Army bita dinkum. National Army bita dinkum, gabila wahid, gaid fi mahal wahid kulu. Abu Shok de gabila wahid. Jesh bita Deng de gaid fi Malakal de kulu gabila wahid, folis gabila wahid, jesh gabila wahid, sujun gabila wahid. Yala tiji tamala na sharmuda. Gal anana derin National Army. Ukit Nuer yom da gaid fi Nasir de, gal anana derin unified force. Mu shakalu Nuer? Mu shakalu Nuer kalam unified force ya iyal shiramit? De ma Nuer yau gal anana derin unified force? Ukit Nuer galu yom da de. Nuer ma galu man de le katalu Nuer. De ma kalam unified force? Nuer gal shunu batal? Uman gal anana ma derin militia ta Denka. Ma derin militia ta Denka. We need a fucking unified force. Shakalu Nuer. Ila asa iyal shiramit bigulu lana, Agwelek de militia. Nuer de militia. Jesh bitana de yau South Sudan People Defense Force. South Sudan People Defense Force. Kosumkum, kede tal jarab kalam de. Jarab kalam, lo anana ma barjal Junub Sudan de. Kede zol iji kalam kalam silah bita Agwelek de. Kede jene sharmuda iji kalam kalam de. Jene sharmuda al gawi fi Junub Sudan kalam kalam bita silah bita Agwelek. Al gawi fi Junub kede kalam kalam silah de. Lo ita ma baraf haja batal. Te gaidu dor be silah fi Malakal, ita barak. Gabila wahid. Gabila wahid yau gaid fi shurta. Gabila wahid yau gaid fi jesh. Gabila wahid yau gaid de tiji te gul lana National Army. Do you know the definition ta national? National de haja bilim nas kulum. Abu Shok de mufrud kan yakun fiu Shuluk, fiu Maban, fiu Nuer, fiu Latuka, fiu Zande, fiu ai zol. De yau bugulu national fucking army. Lakin uman gaid kalam, shuf yom da ukit uman mashi Nasir de, e kam da gaji kan, e kam da gaji kan, gaid kalam luga bita Dinka, gal de national army. National army, utum de kidib le munu fi Junub Sudan? National army gaid kalam luga bita Dinka. Kam da gaji kan. National army yau gaid kalam de, de bena ma gaji kan. Kusumkum. Wallahi, nu shufu Malakal de lo anana ma bini Dinka fi Malakal de. Dinka al banadu Dinka Afadang de. Utum gaid kalam kalam jesh bita nas tanin bitakum, jesh bitakum, kusum bitakum al malian fi Malakal de, de yau buktul fi Shuluk, yau buktul fi Nuer, targeting people kul ma yom. Yom dak Nuer gal bas anana deri unified force. Abau, shakalu Nuer bi kalam unified force. E kam da gaji kan, e kam da gaji kan, bi kalam unified force. Nuer amal shunu batal yom dak de? What crime have they committed? What crime did they commit? De kalam unified force bas. Very simple. Jib lena jesh bita Junub Sudan. Lana jesh al mashi banadu Mathiang Anyoor, banadu kusum, de ma jesh bita Junub Sudan. Jesh de gaid kalam luga bita Dinka, gaid gana luga bita Dinka, fi Bilpam, everywhere. Ay mahal fi Junub Sudan uman gaid gana luga bita Dinka. Ita der sabil munu? Ita der kidib le munu? Junub de bitakum. Jesh bitakum gaid gana, ata Bilpam de uman gaid kalam luga bita Dinka. Maktab bita Junub Sudan kebir, uman gaid kalam luga bita Dinka hinak. Militiat kulum. Ila tiji tugul lena gal militiat ta Shuluk de yau militiat, militiat ta Nuer de yau militiat. Wa de shunu al bi kili zol ma yinigu bi kalam de? De shunu al bi kili zol ma yinigu bi kalam de? Well, asmau kalam de, utum yal Fadang de, kusumkum, al gaid fi la video ta Fadang de, America gal shunu? UN gal shunu? De Junub Sudan ma indu national fucking army. De militia kulu. De militia kulu. De kalam bita America, de kalam bita UN, gaid fi report ta UN, report bita America, de Junub Sudan ma indu national fucking army. De militia bas yau gaid fi Junub Sudan. So de yatu militia al bi shilu bara de? De yatu militia de, anana bakalam kalamu de? Militia bita Fadang nas ma bakalam kalamu. Ila militia ta shunu? Kede Fadang junub Malakal. Ho, indakum baburat. Anana rujal ke. Anana rujal, indana baburat, indana dababat, indana haja de kulu ashan anana rujal. Al malian indak, indak dababat de, anana gaid kalam tayara, tayara al gaid darab de ma tayara bitakum? Tayara al gaid darab ma tayara ta militiat bitakum? Tayara al gaid amal target Nuer, al gaid buktul fi yal ta Nuer, de ma bita militiat bitakum? Ita gaid kalam kalam baburat bitana. Baburat bitana ma buktul yal ta nas. Lakin tayara bitakum bita militiat bitakum de buktul yal ta Nuer. Buktul yal ta Nuer. Tayara al gaid dor fi ras Nuer de kulu de, de bita militiat bitakum. What are we talking about? De munu de al der kedibu le de fi Junub Sudan? De munu al der kedibu le fi Junub Sudan de? Who are you trying to lie to? Tayara al buktul Nuer de tayara ta jesh? Tayara al buktul Nuer kul ma yom de targeting innocent. Fi tayara al buktul yal, yal sukarin zede? Ata hukuma ta Sudan yom dak ma katal nas zede. Hukuma ta Sudan kan buktul bas mahal ta jesh, kan bi darab tayara de fi mahal ta jesh. Kan ma gaid amal target le muwatan. Lakin militiat bitakum al buktul fi muwatan bas, muwatan, uman gaid amal target muwatan. Uman ma gaid shakal ma SPLA-IO, lanu uman gaid kauf min SPLA-IO. Nas al gaid mut de kulu de, de nas ma indu kaki. De yal sukarin. Asul yal ta Nuer biga jesh kaman? Yani utum Denka Fadang, utum gaid kauf min yal ta Nuer. Utum gaid kauf min yal ta Nuer sukarin ma nuswan ta Nuer. Al gaid darabu tayara de ma de yal u nuswan? Coward. Coward. Gaid kalam gal uman rujal fi Junub Sudan. Rajil bi darab jana sagar zede? Rajil buktul jana sagar? Rajil ma bi shakal? Yom dak rujal ja, yom dak rujal ja fi Adang. Utum kan wen? Adang de ma kan malian sila, malian sila, malian sila. Too many fucking guns fi Adang. Wakit Nuer ja bi shugul ta rajil, rajil ma rajil de, wenu rujal bitakum? Ma uman jere? Katalu, katalu, lanu utum ma kushum bitakum yau gowi bas. Kushum bitakum rak, rak, rak. Bakalam ya sunun tawil de. Kusumkum. Well, UN gal ma fi jesh fi Junub Sudan. Akosh kus ummak, UN gal ma fi jesh fi Junub Sudan. Wilson Lual anik ummak, UN gal ma fi jesh fi Junub Sudan. Matektek, ya nus zol, kus ummak, UN gal ma fi jesh fi Junub Sudan. De militiat bas yau fi. Wa ayi gabila indu militia bitau. Anina mashi, anina allies. Ita ma dair kalam de, anina ma nig bana. Ita ma dair kalam de, anina ma nig bana. Anina gaid fi Malakal de, anina allies. Militia ta Fadang, militia ta Shuluk. Bad shuwa anina bagul le Nuer de, Nuer yajib militia bitau. Nuer will form their own fucking militia fi Malakal. Lana Nuer cannot be protected by militia ta Shuluk. Nuer cannot be protected by militia bita Denka. Nuer ya amal militia bitau fi dakal Malakal. Oh yeah, Nuer ba amal militia, ma de democracy ke? De democracy. Nuer cannot be protected. Nuer cannot be protected by militia ta Shuluk. Kulu kulu. Kulu kulu. Nuer cannot be protected by militia ta Denka. Nuer will be allowed to form their own fucking militia fi dakal Malakal. U nas bogod zede, ayi zol be militia bitau. Anina bashrab marisa, anina bogtul bana. Anina bamshi mahal ta nuswan, anina bogtul bana. Anina bamshi kanisa, anina banig bana. U nashuf de munu bogod fi Malakal. Lo Denka Fadang ma bagum. Lo Denka Fadang ma bagum. Tiji da amal lena shar ma gal fi haja banadu National Army. National Army fi wen? Ma fi fi awrak ta UN. National Army al mashi ma Denka de banadu National Army? Kede amshi agul le UN gal fi National Army fi Junub Sudan. National Army yom da ma darabu, darabu karaju ba asayat. Makuei gal ba karaju ba asayat. De National fucking Army. De yau Nuer yom da, Nuer amal demand de, anina dairin, anina dairin National Army. De kalam bita Nuer fi Nasir, anina dairin unify force de National Army. But what happened? Yal ta Nuer aragu be militiat bitakum ja darab Nasir be tayarat bitau de. Militiat bitakum ja darab Nasir be tayarat. Da Nuer ma fi haja banadu National Army. Utum boktul Nuer be kalam National Army. Wa lela de, tiji de gul lena, wallahi baburat de mashi ma, gul lena ma baburat ta jesh, de baburat ta militia de, oh yeah. Junub kulu de militia de yal sharamit. Junub kulu de militia. Militia bita Denka, militia bita Shuluk, militia bita Nuer. Anina gaid fi Malakal de, ayi zol be militia bitau. Ayi zol, lo militia bitak ma gawi, da militia tani binigak. Lo militia bitak ma gawi, militia tani binigak. Wa Salva Kiir ma ba amal ayi haja, baskut fi Juba. Salva Kiir baskut fi Juba. Lana ma basibu militia bita Fadang kul ma yom to target people fi Malakal. Shame unto you. Gal, they have a mouth to talk about National Army when UN gal, there is no fucking National Army fi Junub Sudan. Gaid gana be luga bita Denka, la de Bilpam, la de Bilpam. Sultan gaid kalam be luga bita Denka be Bilpam. Sultan wazir difa bita militiat gaid kalam be luga bita Denka be Bilpam. So, Olony zat be kalam be luga bita Shuluk. Koang Chuol le be kalam be luga bita Nuer. Ayi zol be kalam be luga bita beled bitau. Ayi zol be kalam be luga bitau. Ashan nishuf anina bamshi wen be kalam de. Lo anina ma barja be kalam bita Nuer yom da de, kalam shakalu Nuer yom da de, de unify force de ya bikun kwes. Unify fucking force de, de ya be ila anina kulu. Nas barja be kalam bita Nuer. Ma Nuer gal gabal kede fi Bilpam da, anina dairin fi 1972. 1972. Nas kulu raja le Arab, Denka kulu raja le Arab, Shuluk kulu raja le Arab. They sign a peace agreement, Abel Alier bitakum de, Anyanya one. Sign a wrong peace agreement. Peace agreement al ma amalu implement. Nas raja Sudan. Gasamu le gurush. Kalam akil de. Gasamu le Denka gurush bes be kalam akil de. Gasamu gurush, gasamu gurush. Illa ma fi haja amalu implement. Ma fi haja amalu implement. Peace agreement that came to be known as Addis Ababa Agreement. Ma fi zol amal implement. Lakin Nuer fadal fi gaba. Nuer fadal fi gaba. De tarik bitam. De rujal, uman fadal fi gaba, gal anina ma bamshi Sudan. Nuer fadal fi Bilpam. Bilpam utum gaid amal enjoy fi Juba de, de bita Nuer. De Nuer yo kalagu. De Nuer yo asasu, de ma Denka. Ya Fadang, asmau kalam de kwes, ya yal kilab. Bilpam al banadu alel de fi Juba da de, de Bilpam bita Nuer. De Nuer al kan ma de yamshi Sudan. Nuer al aba peace agreement. Peace agreement amalu sign bidun implementation, bidun condition. Bidun condition kulu kulu. Denka raja jua be kalam akil, bes kalam akil. Raja jua. Lakin Nuer gal no. U Nuer fadal fi Bilpam. Illa zol bitakum banadu John Garang de ja katal zol bita tahrir asili Samuel Gai Tut. Katalu. Ashan ag bitau iwadaru. Jabu William Nyon, William Nyon sharbagu ma Nuer. Jabu Riek Machar. Riek Machar alel mutasif. Riek Machar alel ma William Nyon kulu mutasif. William Nyon jabu ashan ishakal ma Nuer. William Nyon biga bikalam gilada bas fi juwa Gajaak ne bas. Gaid ishitim Nuer. Gaid ishitim Nuer. In the end, William Nyon da de Denka tala dinu. Jara marra, jara, le de jiri. Yom da ita buktul fi Denka, ita buktul fi Nuer. Yom da ita kan buktul fi Nuer, kalam ta Denka. Yom da ita kan gaid jidar Nuer, Nuer ta Gajaak de William Nyon ita minu. Nuer bita Gajaak William Nyon ita minu kulum, ba kalam Denka, kalam Denka. Kalam Denka. Ala ana Nuer gal anina der tarir Junub. Tarir Junub bas, ana ma der kalam ta um katir, tarir Sudan, tarir kusum. Galu le John Garang, John Garang ai. Wallahi tabga Muhammad Garang. Muhammad Garang. Sudan de ma bagbalak. Yom da ma u mat, u mat fi gidam Sudan de zede ba kalam Muhammad Garang de. Allahu Akbar, John Garang waye. Mat de kalib. Mat de kalib. Shakalu Nuer ba kalam tarir Junub Sudan. Alela de anona gaidin wen? Anona gaidin wen? Ya Denka Fadang, anona gaidin wen? Anona gaidin fi Junub. De kalam ta munu? De kalam ta Nuer. De kalam ta Nuer. U Nuer kan katalu gabal kede ba kalam de. Alela de Nuer ja bara kaman de hukuma al gaid fi Juba de, hukuma de ma kwes. Ya Nuer biga ba darabu bi tayarat. Biga ba darabu bi tayarat. Nuer gal bas anona der unify force. Al gaid de banada SPLA-IO, SPLA-IG, South Sudan People Defense what? Anona ma dairin nas de kulum. Anona der unify force. Jesh de kan darabu yom da de. Jabu tayarat darabu Nuer. Darabu Nuer. Darabu Nuer, tayarat ta militiat. Yala Denka Fadang cheering for it. Fadang waye, wallahi Nuer, Nuer bi jam tong Jeng. Kam da ga Jakany, kam da ga Jakany. Ata fi Malakal de shab, militiat de Shuluk ma ji be silah kubar fi Malakal. U ma fi Shuluk baktulu. Yala yal sharamit biga bi kulu social media. Wallahi Shuluk de, de militiat. Agwelek de, de militiat. Mat! Ma ita gure yom da ita de malim. Mat! De ma kalam Nuer gal yom da de anona ma der militiat. Lo de SPLA-IO, lo de SPLA-IG, lo South Sudan People Defense what. De militiat kulum, de kalam ta UN. Ma UN, Nuer kan gaid kalam ashan book, book ta UN. Nuer was just saying what UN said, what America said. That's ma fi national army fi Junub Sudan. Ya u darabu jesh, jesh karaju ba said, be muk bitakum intum ma Fadang de. Tajwish, de munu ya wazir difa fi Bilpam? De ma sultan bitakum? Ashan u der militiat fi Malakal to target Shuluk, to target Nuer. Lakin alela Shuluk mala Malakal be Agwelek, Agwelek Shamshur, Agwelek Shamshur. Silah ya ma gaid kalamu. Yala Fadang biga bi amal complain. Wallahi Agwelek de, de ma national army. What? Ma galu lekum Nuer, Nuer, they know what they're talking about. Nuer, they know what they're talking about. Asa Agwelek asa du biga bi komu na Agwelek fi Malakal. Wallahi Agwelek de militia. Agwelek de der shil fi wen? No, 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 kusumkum. Agwelek ma bi shil fi ai mal. Kusumkum ya Fadang, Agwelek ma bi shil fi ai mal. Agwelek de jesh bita Junub Sudan. Ai zol indu militia bitau, Dinka indu militia bitau. De Nuer bas ya ma indu militia fi Malakal. U baad kede zatu, Nuer will be allowed to form their own fucking militia fi dakal Malakal. Oh yeah, White Army al gaid fi jua gaba de, uman beji fi Malakal, de militia ta Nuer. White Army de, de citizen ta Nasir ke, de citizen ta Ulang, de citizen bita Longshok, de citizen bita Maiwut. De nas bita Malakal. De nas, oh, Shamshur. Anana bigod fi Malakal de, be debabat, ai zol indu debabat bitau. Nuer ijib silah min wen da le kebu? Ijib debabat min wen da le kebu? Nuer zatu al gaid fi SPLA-IO, uman gal alela, anana ma deru Riek Machar, anana beji ma wali bi dakal Malakal, anana jesh bita Junub, anana militia ta Nuer, uman beji kaman. Oh yeah, uman beji bi dakal Malakal. Ma Nuer, Nuer bita Ulang, Nuer bita Nasir, Nuer bita Longshok, Nuer, de Nuer ta walaya dak. So do you think Nuer bigod fi gaba ladi miten? No, Nuer bisib gaba de. U Nuer beji ma wali, anana tabu le hukuma. Uman bigul le hukuma, anana tabu le hukuma. Uman beji fi Malakal be silah bitam. Anana bigod fi Malakal kede, de ai zol indu silah bitau. Ai militia mashi be debabat bitau, babura, de militia kulu. Tayara al gaid amal ita fok de al biktul iyal de bita militia. So de ya tu militia al ma kwes de ya Dinka Fadang? De ya tu militia? De ya tu militia ma kwes de? Ya ibin sharmuta Akosh, de ya tu militia ma kwes de? Ya ibin kilif. Ma tektek, de ya tu militia ma kwes de? Ya jen sharmuta al banaru, banaru munu de, banaru Wilson Lwal, de ya tu militia ma kwes de? Militia bitakum kwes, lakin militia bitana ma kwes. Mumkin ayi yom ina da, nas binik baad fi Malakal de be kalam de. Wallahi zol yamshi le Salva Kiir, yamshi le kusum, amshi. Ashan Salva Kiir gul le, anana ma deru militia bita Shuluk. Anana deri militia bata Padang. Kara Salva Kiir lo indu kuchum kalam zede. Lo Salva Kiir indu kuchum kalam zede. That anana ma deri militia ta Nuer, anana ma deri militia ta Shuluk, anana deri militia ta Denga fi Malakal. Lo Salva Kiir indu kuchum kalam zede, let him talk. Let him talk. Let him talk. Get the fuck out of here. So ma fi haja, lo de South Sudan People Defense Force, anana kulu South Sudan People Defense Force. Lo anana militia, anana kulu militia. Wa kalam inta. Min amin de kulu de kalam farik sakit. Therefore, anana gaid gul bas, jin kusum bitakum de, al katal nas fi Malakal de, naibu wali bitakum de, al banaru Deng de, lo Salva Kiir ma shalu bara, Denga Padang de kulu bamut. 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 Oh yes, Shuluk ma Nuer ma bi shakal tani. Shuluk ma Nuer ma indu ay haja benu kalas. Nuer mashi fi Denga zede, Nuer bamshi bi jamba tana, anana bafta lo siga, amshi buyut ta Denga. Amshi le Denga. Amshi le Denga, anana ma bakfil siga ta Nuer tani. Lano, fi 2013 de, anana shakal bi kalam bitakum. Utum yau kan katal Nuer, utum yau kan katal Nuer fi Juba. Anana Shuluk ma fi fogu. We came to fight Nuer bi kalam bitakum. Anana shakal Nuer kede fi Malakal ata 300 dubat bita Agwelek mat. Shakal ta Nuer fi Malakal. Lana Denga ma bagdaru. De Shuluk bagdaru. Sajmani na gaid kalam alele. Denga al banaru Denga bita Paweny de, anana jabu fi araz ta Shuluk shan Nuer ma yishil yalum. Anana yau jabu fi araz ta Shuluk, Denga Paweny de kulu. Denga Mulus de gaid kalam da de, anana yau araz Mulus, anana Agwelek de. Malakal de shan Riek Machar shilu bara, Nuer shilu bara, White Army bi dakal Malakal da de, anana. Agwelek de 300 dubat mat, mat bas fi kalal isbua, shakal ta isbua bita Nuer, lana shakal ta Nuer, shakal ma nyangai, de ma shakal sakit. Utum wen, utum gaidin fi Juba ma sultan bitakum de. Utum gaid akul dabo fi Juba. Ukit kalas, anana arar Malakal kalas, de utum ja kalas. Malakal fani jeng, Malakal fani jeng. Ukit nas gaid shakal ma Nuer, utum kan wen yal sharamit? Kalam de utum de, de kararu fi 2025 de. Anana shakal ma Nuer fi 2025, be mushakil bitakum de, kam da ga jakan, kam da ga jakan. Mushakil bitakum ma mushakil ta Shuluk. Anana kan amal salam makum, ma Salva Kiir, zai ay zol. Anana ma ja nishakil. Ma jina shan nishakil Nuer. Anana amalna salam. Salam. Salam kalam aradi bitana min Padang. Anana ma amal salam shan anana nishakil Nuer. Kulu kulu. Alel de aradi bitana lisa le Afadang. Salam de awarak bitana de, Salva Kiir ma gal lena gal anana mashi nishakal ma Nuer. Salva Kiir gal ba amal salam mana, ashan aradi bitana min Afadang de barjau lena. Ladi yom alel de, Afadang ma raja aradi bitana. Ila kulu ma yom de shakal ta Nuer bas. Shakal ta Nuer bas yau gaid jibu lena. Shakal ta Nuer kulu ma yom. Utum shufu anana belidin. Lakin dore, I change the equation. Ai, Diktor Okony, I change the equation. Ana ja bara, no, no, Shuluk ma bi shakal tani. Shuluk ma bi shakal ba mushkila bita Denga tani. Kulu kulu. Anana ma bi shakal tani. Zol der anana shakal, jibu aradi bitana. Salam ala aradi bitana bukura. Lo ita der anana bi shakal ma White Army, jibu aradi bitana bukura. Kali decree de yamalu bukura. Yom juma bukura, Salva Kiir yiji bara, u yamal decree. Yamal decree ala aradi bitana. Anana bi shakal ma White Army. Anana bi shakal ma White Army. Anana ba amal difa kede, anana ba arifin de Malakal ma bamsuku, lana aradi bitana rajau lena, Malakal rajau lena. Lakin bukura White Army baji, anana bi shakal ma White Army, yala Denga, lo shakal inta, Denga will claim credit. Ana, we liberated you. We liberated you. We liberated. Kalam yom da, anana gaid shakal fi gaba de. Kulu ma, oh, ya Denga jak, pagana mum. Anana yau gaid amal amaliyat. Alel de, Denga ma gaid gul kulu kulu gal anana shakal fi gaba. Hukuma ta Sudan inta min Shuluk ini lana anana yau gaidin fi sika. Bahr el Ghazal ma indu sika bita Arab. Anana yau gaidin fi sika ini de. Fi Ala Nil ini de. Jirarat baji min Khartoum ini, min Kosti ini ladi Juba, ladi Bentiu, ladi wen. Anana yau gaid shakal ma uman. Galu de sare. Asa shakal inta, galu Shuluk de kan nyagat, Shuluk de kan nyagat, Shuluk de ma shakal. U kusum de, banadam, awalad ta Afadang de. Awalad bita Afadang de. Al Banaru Panru de, u kede uman gaid jibu uman Panru, musajidin ta Panru, uman gaid ji fi aradi ta Shuluk. Te baji fi aradi ta nyagat. Kusum al Banaru Afadang, Banaru Panru de, u kede uman mashi bilfam, gaid jibu fi aradi ta Shuluk. Lana Shuluk de hukuma ta SPLA. Yala lel de jira amale na shal mada gal anana nyagat. So we become gwara sadiq bitakum. Anana, Diktor Okony gal dore now. Anana dairin aradi bitana. Salva Kiir yiji bara. Lo Salva Kiir, Nuer jai hasa de, Nuer kalas, Nuer amal tanzim batal. Nuer jai fi too many way. Uman jain fi tijah ta Khartoum, uman jain fi tijah ta wen da de, uman baji. Wa ashan anana nishakal ma Nuer de, anana dairin aradi bitana awal. Aradi bitana, Salva Kiir yiji bara yamal decree. Decree, decree. Shil Afadang bara bi decree. Ajat ta Junub Sudan gad amulu bi decree kulu. Salva Kiir yiji bara shil Afadang bara fi aradi bitana bi decree. Include Malakal. Hona ishi bita Malakal. Baad kede, anana bi gulu ke, okay, anana hukuma wahid ke. Lakin hasa anana hukuma wahid, nishakal ma Nuer kul ma yom. Wa aradi bitana lisa gaid fi yad ta Afadang. Ubaden lo shakal de inta, Afadang gulu na kusum kum, amshi bara dak. Shai. Anana ma belidin ya sajmanin. Anana ma belidin ya sajmanin. Anana ma belidin, we cannot be used by no motherfucker. Shakal anana shakal de, shakal ta Nasir de, enough is enough. Shakal ta Nasir de. Nas bitana inta bi shakal da de. Anana tarud Nuer kulu, Nuer kan bamsuk Malakal de. Budun anana, budun Shuluk, Agwelek de, yal sukarin ta Shuluk de, Nuer kan bi shilu fi yad ta Denka de. Ma fi Denka, lo Denka Bargazal, lo Denka kusum, ma fi zol bi gif fi gidam ta Nuer. Malakal de kan bi shilu tawali. Paloch de kan bi shilu. Rang de kan bi shilu. Salva Kiir ma arif kalam de kwes. Lakin wenu aradi bitana? Denka lisa gaid fi biyut bitana fi Malakal. For what? So dore, anana bi sib mushakil, anana bi sib shakal ta Nuer ma Denka. Shakal ta Nuer ma Denka, Ala Nil. Wallahi, Nuer baji kede bi gulu, "Tedi shabak amal wen ni, wen jane, biya tot jane." Okay. Thank you, thank you. Anana bafta sika zede. De yo kalam Deng Tong gad gulu zede, bene tot jane, bene tot jane. Bene tot jane, anana bi sib uman de bigi tot jane. Kalam al gal yom da de gal Nuer bi kalam luga bita Denka de, de Denka yo bi kalam luga bita Nuer bad shwaya. De Denka yo bi kalam luga bita Nuer. And don't forget, nafsa zai kalam ta 1972. Ukin Nuer gal anana ma bamshi juwa. Lana de fi sebab, anana ma bilim Arab tani, anana de inta de Junub. Katalu Nuer, katalu Gajak, bi kalam da de. In the end, nas raja, Lam Akol marat fi 91 ma Riek Machar, ashan Junub ijibu, lana nas binta shakalu, bau uman bara. Wallahi, they stab the movement in the back. They, be sunun ma fiu, sunun na John Garang ma fiu de, sunun ma fi de. They stab the movement in the back. Movement ta munu? Asa de nas gaidin fi wen ya John Garang? Shame on you. Nas gaidin fi wen? Ras bita gaid fi guruj fi Junub Sudan. De shunu bi jib ras ta John Garang, u John Garang gal yom da de, wala Lam Akol ma Riek Machar stab the movement in the back. De ma movement de asa de? Who is enjoying that movement now? Who is enjoying Junub Sudan now? De ma Denka? De ma Denka al gad shitim Shuluk yom da, ma gad shitim Lam Akol ma Riek Machar, that they stab the movement in the back. They stab the movement in the back. De ma kalam Junub Sudan de? De ma ras ta John Garang yo gad fi guruj de le fi Junub? De ras ta Lam Akol? De ras ta Riek Machar? Kusum claiming credit always. Credit ta zol tani. Lana Nuer, they don't know how to claim their credit. Nuer, they don't know how to claim their credit. Ba amalu uman aja shakal, uman bes zai lela kalas. Nas de limu kulu, Sudanese limu kulu. Ishakalu Nuer, Nuer ya batal. Ila credit ta Nuer bi shilu zede fi gidam ta uman. Lakin sana de, credit ta Nuer ma bi shilu. De Nuer yau gaid neng neng asa de, hukuma ta Junub Sudan ma kwes. Hukuma de lazim igayiru, hukuma de ma, something must be done. Something must be done. Hukuma de ma bi gul zede. De Nuer yau gaid kalam zede. Hukuma de ma bi sibu zede. Something must be done. U baad shwaya, something will be done. Something will be done. Something will be done baad shwaya. Ya asa Denka biga bi shakal barau. Nas Nial Deng Nial jara. Nas dem de, those who used to cover up. Those who used to cover up for Salva Kiir. Uman jara kulu asa. Nas gaidin neng neng everywhere. Red Belt, u ma Red Belt. Ai wadi shor. Denka biga zalan, Red Belt, u ma Red Belt, aregu dagakin, sijinu Akol Kor, sijinu Bol Mel, shakal biga tagil. Wa Nuer gal lekum yom da, ya kwana, nagifu fi mal wahid wa nagul le nas del, ajat uman gaid amulu de ma kwes. La, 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 Nuer nyagat, Nuer nyagat. Asa sijinu Bol Mel, la, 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 sijinu ma sijinu ke ma Nuer nyagat. Sijinu Akol Kor, ma sijinu, ma sijinu ke ma Nuer nyagat. Ma Nuer gal lekum ya kwana, fi haja Denka bi arifu. Wa fi haja anina bi arifu. Haja anina bi arifu da, anina bi shuf haja galat, galat ya de. Wa Nuer ma biskut, Nuer bi gul ya kwana, da galat, da galat, da galat, da galat, lazim yamalu change. Ashan yakun kwes le nas kulu. Mu de le ni me. Ila Denka biji bara biyu nas kulu ashan Nuer yaktulu bi kalam de. Asa Nuer katalu kalas. Kulu min 2013 bi kalam, da galat, da galat, da galat, da galat. Hukuma de mashi bi tariga batal. Nuer indu vice president Riek Machar. Nuer fi 2013, Nuer yau masik ganun. John Luk Jok. Riek Machar yau naib rais. James Hoth Mai yau gaid ta jesh. Da hukuma ta Nuer ke. So lo Nuer gilib bitau kebir, why uman bigulu? Ma uman kan biskut. Uman kan biskut, uman bigif ma Dinka ashan uman istamar Junubin tani da de. Lakin ba aja de kulu Nuer gal la, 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 ya kwana, hukuma de ma gaid masil nas kulum. Lo gaid masil Nuer, u gaid masil Dinka, u gaid masil Shuluk, ma gaid masil nas kulum. So hukuma de bi karabu, ijibu aja kwes le Junubin kulum. Ijibu aja kwes le Junubin kulum. Shakalu Nuer, shakalu Nuer bi kalam de. Wa alela de, aja de, ai zol gabila shal silah, Shuluk shal silah, Nuer shal silah. Lo Dinka ja le Shuluk de, anina bi nig nas. Lo Dinka mashi le Nuer, Nuer bi nig nas. Yala asa Dinka biga bi nig Dinka. Dinka biga bi nig Dinka. Nas gaid kore fi Juba kulu ma yom. Dinka biga bi nig Dinka. Le? Lanu galu hukuma de ma kwes. Kalas hukuma de ma kwes, ma Nuer galu yom da ma kwes. Nuer galu ma kwes. Le kulu ma yom Nuer bigulu aja de ma kwes, u nas ma bigulu okay, it is right. Aja de ma kwes. Le, just for once bes? Le nas ma biji bara yom wahid nas igul ya kwana, kalam ta Nuer da hagiga? Asa Nial Deng, Nial Deng bara, u kede de bo aja de biga kaf. Ashan iji amalu leader, leader bita hukuma jadid. De yau siyasa bita Dinka. Aja de Nuer amalu kalas. Nas shakal kalas. Nuer mat kalas. Yala Nial Deng, Nial will come to claim it. Ashan bukura Dinka yagul da de, anina yau gair hukuma. Now get the fuck out of here. De munu bikbal kalam de? Hukuma de bigud, hukuma ta Salva Kiir de bigud. Bi nig Dinka kulu ma yom kede de. Lo hukuma de bi gairu, de Nuerawi yau bi kutu fi mal dak. De ma Dinkawi, de Nuerawi yau bi kutu fi mal dak. De Nuerawi yau bi kutu fi mal dak. Lakin lo Nuerawi ma bi kutu fi mal dak, Salva Kiir bigud. Salva Kiir bi nig Dinka de kulu ma yom kede de, nas mashin sijin kulu ma yom. Kulu ma yom. Ma ta kore, askut. Ta deir kore ketir, na shil silah amshi shakal. Amshi shakal.